شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسى دۇنيا كۈن تەرتىپىگە كىردى. دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى رەئىسى دولقۇن ئەيسا ۋە باش كاتىپ ئۆمەر قانات قاتارلىق ھەيئەتلەر ئاۋسترالىيە پارلامېنت ئەزالىرى ۋە تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقىدا زىيارەتتە بولۇپ، شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسىنى تونۇشتۇرۇپ، ئۇيغۇرلارنىڭ مۈشكۈل ۋەزىيىتى ھەققىدە پىكىر ئالماشتۇردى. شۇنىڭ بىلەن بىر ۋاقىتتا، سېيىت تۈمتۈرك باشچىلىقىدىكى بىر ھەيئەت ياپونىيە پايتەختى توكيودىكى پارلامېنت يىغىن زالىدا خىتاي ئىشغالى ئاستىدىكى شەرقىي تۈركىستان ۋەزىيىتى ھەققىدە دوكلات بەردى. بىرمىلىق مىڭلىغان ئايالنىڭ تۇتقۇن قىلىنىپ، خىتايلار بىلەن ئۆيلىنىشكە مەجبۇرلانغانلىقى ئوتتۇرىغا چىقتى. جونس ھوپكىنس بلۇمبېرگ خەلق ساغلىمى مەكتىۋى ۋە كاچىن ئاياللار بىرلىكى تايلاند شۆبىسى تەرىپىدىن ئېلىپ بېرىلغان تەتقىقاتلارغا ئاساسلانغاندا، بىرمىدىن خىتايغا ئېلىپ بېرىلغان مىڭلىغان ئايال ۋە ياش قىزلار خىتايلار بىلەن ئۆيلىنىشكە ۋە تۇغۇشقا مەجبۇرلانغان. تەتقىقاتتا بىرمىنىڭ كاچىن ۋە شان ئۆلكىلىرى بىلەن خىتاينىڭ يۈننەن ئۆلكىسىدە 7400دىن ئارتۇق ئايالنىڭ مەجبۇرىي توينىڭ قۇربانى بولغانلىقى ھەمدە 5000دىن ئارتۇق ئايالنىڭ ئۆيلەندۈرۈلگەنلىكى، تۇغۇشقا مەجبۇرلانغانلىقى مەلۇم بولدى. مەلۇم بىر جۇغراپىيىلىك رايوندا ئېلىپ بېرىلغان بۇ تەتقىقاتلار باشقا تەجرىبىلەرگە ئاساسەن قۇربانلىقلار سانىنىڭ بۇنىڭدىن تېخىمۇ كۆپ ئىكەنلىكىنى كۆرسەتتى. گوللاندىيەدە مۇسۇلمانلارغا ھۇجۇم قىلىشنى پىلانلىغان بىر ئىرقىي شايكىنىڭ كاتتىبېشىغا 3 يىللىق قاماق جازاسى بېرىلدى. گوللاندىيە زۇتفېن سوت مەھكىمىسى مۇسۇلمانلارغا قارشى ھۇجۇم پىلانلىقى سەۋەبلىك بىر ئىرقىي گۇرۇھنىڭ باشلىقىغا قاماق جازاسى ھۆكۈم قىلدى. مەھكىمىنىڭ باياناتىدا مۇسۇلمانلارغا قارشى تېررورلۇق ھۇجۇم پىلانلىغانلىقى ۋە قانۇنسىز قورال ساتقانلىقى سەۋەبلىك 44 ياشلىق كىشىگە 3 يىللىق قاماق جازاسى بېرىلگەنلىكى بىلدۈرۈلدى. شەرقىي تۈركىستاندىكى زۇلۇمنى پۈتۈن دۇنياغا بىلدۈرۈش ئۈچۈن، 1-دېكابىر ئىستانبۇلدىن ئەنقەرەگە پىيادە يۈرۈش قىلغان ئەرشىدىن سەپىرىنى داۋاملاشتۇرماقتا. 34 ياشلىق ئۇيغۇر ئوغلانى ئەرشىدىن ئەركىن ۋە سەپدىشى يول بويى شەرقىي تۈركىستاندىكى زۇلۇمنى، شۇنداقلا خىتاي تۈرمىلىرىدە قىينىلىۋاتقان قېرىنداشلىرىمىزغا بولغان ئاھۇ-زارنى ناھايىتى تەسىرلىك ئاڭلاتتى. شۇنىڭ بىلەن بىر ۋاقىتتا، پاتىخ تېلېۋىزىيەسىنىڭ خەۋەر قىلىشىچە، مەلىكزات تۇرسۇننىڭ ئاتا-ئانىسى، ئاچىسى ئاتالمىش تەربىيەلەش مەركەزلىرىدە تۇتقۇنلانغانلىقى ۋە ئاچىسىنىڭ ئۈچ بالىسىنى يېتىمخانىلارغا ئېلىپ كەتكەنلىكىنى ئاشكارىلاپ، قەلبىمىزنى ئەزدى. ياپونىيە خۇاۋېي شىركىتى بىلەن جوڭشېن شىركىتىنىڭ ئېلېكتىر مەھسۇلاتلىرىنى چەكلەشنى قارار قىلدى. رېيتېر ئاگېنتلىقىنىڭ خەۋىرىگە قارىغاندا، ئامېرىكا بۇ يىل ئاۋغۇستتىن باشلاپ دۆلەت مۇداپىئە تەرىپىدىن قانۇن چىقىرىپ، ھۆكۈمەت ئورگانلىرىنىڭ ۋە بۆلۈنمە ھۆددە سودىگەرلىرىنىڭ خىتاي تەرەپ تەمىنلىگەن خۇاۋېي بىلەن جوڭشېن شىركىتىنىڭ ئېلېكتىر مەھسۇلاتلىرىنى ئىشلىتىشنى چەكلىگەن ھەمدە ئىتتىپاقداش دۆلەتلەرنىڭمۇ بۇنىڭغا ئاۋاز قوشۇشىنى تەلەپ قىلغان. بۇنىڭغا ئاۋسترالىيە، يېڭى زېلاندىيە، ياپونىيە قاتارلىق دۆلەتلەر ئاۋاز قوشقان. غەرب ئەللىرىنىڭ تەكشۈرۈشىچە، خۇاۋېي شىركىتىنىڭ ئارقا كۆرۈنۈشى خىتاينىڭ ھەربىي تەرەپ ئىكەنلىكى مەلۇم بولدى. خۇاۋېي شىركىتى ئۇزۇندىن بۇيان خىتاي ھەربىي تەرەپ بىلەن ئاچقۇچلۇق تېخنىكا بىلەن كۆپ تۈردە ھەمكارلاشقان.